अरे बेने हो रांडिया, सारो खाई लियो ने, उकलो खाई लियो ने, दत खाई लियो ने, तो ही दूध नी दी रिया तो। लो सा लो लिपण का भाईजी, मारे पीरे कटे लेट वई जाऊं मु कटे, कटे मोसर की पागड़ी वई जा कटे वां। नवी साड़ी में तो हेवर का 5000 उठे भी भेलनी मने, ताकि वो दूध का रगड़ा पड़ रिया है। ए ढबे की नी ढबे, दूध तो खाड़णो पड़ेगा, दूध नी खाड़ो सा बने यूं रई जाओगा। मोसर में तो वां पागड़ी तबार वई जागा ने, दो जगह रेने सा सा करोगा, सा खाई की बोगा। काली सावण आओ भाई। अरे दो टेम वई नी दी री तो पाड़ी छोड़ दो। अरे मारे वां मोसर में जाणो जरूरी हो, थी हमजी नी रिया। सब बड़ा केगा मारे पीर का। रेवा दे तू, या पाड़ी लगा दी तो पाड़ी छोड़ी नी देता, ने दूध खाड़ लेता अभी तक तू। मको वेंडो हमजे तू, आको दन वई सारो काटी काटी लाकी रो मोड़ में। पाड़ी छोड़ दो, तो लगाई री कई या पाड़ी, हैं, कई भी की दे तू। लिपण का भाईजी, घसण ही घणी कर रखी होनी बेने तो ने। कटे मु दूध खाड़ा बू ने, मारी पूरी साड़ी हेलम ठेलम वई जाणी घसण में। ओ मारा बाप, मारे तो 2500 रुपया की साड़ी है, या धोवा की भी कोनी है, ड्राई क्लीन करानी पड़े के तो 100 रुपया खर्चो एक बार धोवा को। काय? थारे पीरे जावे की अतरी उतावर थी थारे, सो 5000 साड़ी ओढ़ ली। थो मालूम कोनी के वई दो लाकी दान दूध खाड़नो है? पीरे जावा चक्कर में सब भूली गी। अबे घसण वे तो मु करूं, करो घसण में। अरे अणे किसड़े तो वार दो पेला थी, भले मु खाड़ लूंगा दूध। काय भाभी, थी दूध खाड़वा आया कि डेयरी में दूध लेवा आया? का रे पीरे, तो के लागी रो? नी, नवी साड़ी ओढ़ी ने बाल्टी ली ने थी आया जो मो लागे कि थी दूध खाड़वा नी आया, डेयरी में दूध लेवा आया। पीरे तू सही की रो, ने मो के लागी रो मालूम है? या दोरी गरज उतर आयो मु यहाँ, या दोरी गरज लीने उबी है नवी साड़ी में। लो, मारे देर वी री, मारे जाणो पीरे, पाड़ी छोड़ता छोड़ दो, दूध खाड़ लूं, ने बाल्टी फेंकी चाली पड़ो हम यहाँ थी। यूं मत समझ जो कि मारे दूध की गरज है। अरे पर पाड़ी लगाई नी री या, दूध कितरू खाड़ा? यो तो रगड़ो पड़ रियो है, जां तक दूध नी खड़े, वां तक जवा कोनी आ पाए। नी तो आ कतरी रिकेगा या घंटा खाने बाद नी। एरे मेरे वारा सब मो रूमो देगा न। फोन, फोन आया करे मारे वां। ये दूध खाड़ो प्रभुदा, दूध खाड़ो प्रभुदा। अरे प्रभुदा, दूध तो भले मु खाड़ लूंगा, पर मारी एक शर्त है कि यो दूध मारे घरे रेगा यो। मु खाड़ूंगा तो मारे यां रेगा यो, थाके यां नी मेलूंगा हूं। का रे नाना, सारो लाका मी, पोटा तोका मी, घसण वारा मी, तीसरी टेम वई है, दूध देगा या तीन टेम को, ने का रे, वीस में तर खावे तू, कने की है? नाना, दूध खाड़ लीजे, आधो खान किलो लई लीजे, साहब ले। अशोक ही कर डाको लाके मारी पूरी बाल्टी पे। वाह, मारे के काम, थाकी बे है, थी खाड़ो दूध। मु तो जई रो, मु तो यूं आई गयो तो थी बाता करिया था यहाँ जो। अरे पीरू, रुक, रुक, रुक। ओ, मु थाए 100 रुपया दी दूंगा दूध खाड़ा का। थी बाल्टी थाकी यहाँ रेवा दीजो, दपोरा आईने मु ल्याई जाऊंगा दूध की। ने मारे जाणो मारे पीरे, थोड़ो माके आड़ी देखी लो, मेर पड़ोसी हो, थोड़ा तो मारी मदद कर दो। 100 रुपया? अरे, 100 रुपया दोगा तो दूध खाड़ूंगा के, क्यों नी खाड़ूंगा? ए, कई 100 रुपया दी री तू अणे? यो 100 रुपया भी ले लेगा, ने दूध खाड़ी ने मन में पानी कूड़ देगा, तो दूध खाड़ा है वापस, ने मन दूध वेची भी देगा यो। पीरियो नाम है इनको, कम मत समझ जे अणे। यो दूध में ती मलाई खाई जा, ने पानी पानी राखी दे। ओ प्रभुदा, गरज थाके है, मारे कोनी घटे। ने ज्यादा मारे ऊपर यो आरोप मत लगाओ थी। दूध ली लेगा ने पानी कूड़ देगा ने। रेवा दो, नी तो मु आधी राते इन थाकी रोज पाड़ी छोड़िया करूंगा। दूध भले यूं राखी दूंगा थाए। ज्यादा मारती तीन पांच ने ज्यादा मारे ऊपर पड़ा पड़ी मत कर जो थी। हाँ। हे भे माता, दूध दी दे, मी थो दीवारी पे पूजांगा, तो पुड़िया खवाड़ांगा, थारे फुंदो बांधांगा, थारे मेहंदी लगावांगा, मेहंदी नी, मेहंदी नी, पांडू लगावांगा, दूध तो दी दे भे। अरे थी अणी कई बे के आगे बीन बजई रिया थी, ने थी 100 रुपया में जीव मत भरो। दी दो 100 रुपया, दूध खाड़ लेगा यो पीरियो। ने थी नी आवो नी तो मु तो जई री मारे पीरे। आई रे बस चल जाऊँ तो, थाओ ठेको कोनी मारतो। बेटा रो थिया, हाल तक हापण नो ने कई करोगा थी, हाल सारो काटोगा ने, कदी सालोगा ने मारा बाप, मु कई करूं, मारे पीरे थी फोन आई जागा। ए पीरिया, पीरिया रे, ए आई देख रे पीरिया, बात हुन ले, कई भाव खाई रो। कई वियो, कई की रा? ठीक है पीरिया, तो 100 रुपया दे दूंगा मु, दूध खाड़ लीजे तू, ने मो बाल्टी दो हजार दी दीजे दूध की। प्रभुदा, रुपया 200 लागेगा, क्योंकि दूध भी तीन टेम को है, ने घसण भी घणो वी रो देखो, थाए माला में टेम तो है कोनी मारे पा, ने दूध खाड़ा हो तो मारो काम खोटी वेगा, तो 200 की नोट लागेगा। पीरिया, अतरो भाव मत खा, दूध खाड़ा का 200 रुपया तो कोई नी दी रो नी दुनिया में। 100 रुपया दी दूंगा इज्जत थी, ने दूध खाड़ दीजे। ने थू नी खाड़ा था, हरी का भाई न रही है। हाँ, कर ले, 100 रुपया आई रहा थारे। अरे, मु तो जई रो यार, थाके हिसाब थी 100 रुपया और हो दिलो थी। अरे, पीरो तो ढबो के नी ढबो। अरे, 200 रुपया ही दांगा, रुको तो सही। अरे भाभी, ये तो थी हो, जो रुकी गयो मु यां। नी तो मु अतरी बात हुनिया बाद, प्रभुदा हरी की बात हुनिया बाद तो रुकूं कोनी है। ये तो थी हो, जो मनक सारा का तो थाकी बात हुन रियो मु। ए, 200 रुपया ले लीजो ने, दूध खाड़ दीजो थी ने, मैं जई रहा। ए, तू के वेंडी वेगी कई? 200 रुपया को दूध है, 200 रुपया दूध खाड़ा दे दिया तू। अरे, अभी तो हांझ का खाड़ लांगा दूध। चाला, अभी तो चाला पर गाम। ओ भला मनक, या बात थी पहले ही की देता कि हांझ का दूध खाड़ लांगा, तो आपणे कम थी कम अतरी बात तो नी वेती, ने तो टेम तो खोटी नी वेतो। ओ, अबे ठेठ आधी वाटे जाता मैं पीरे आपी। अरे भाभी, मु खाड़ दूंगा न दूध, भले 50 रुपया दी दीजो मु। अबे आयो नी पीरिया लेन पे तू। ठीक है, मु तो 50 रुपया दे दूंगा, दूध खाड़ दीजे। ने बाल्टी मारे घर लाइन रखी दीजे, दपोरा मु आऊं टेम। ठीक है प्रभुदा, रखी दूंगा। वाह, जाओ थी। काय साले नी, मोरत मुसावा काई थारे पीरे जावा को।